Êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, alum kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei dôk hlăm čar Êrăp lĕ, leh anăn hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, hlăm tar ƀar kơ anôk. Anei hĭn kâo mâo klei myun, hmăng hmưi drei mâo klei jăk jĭn, mâo klei mơak, sa pra sa mlei, čiăng mŭt hlăm êwa angĭn anei, lăn mrâo, ti mrâo anei. Klei anei jing klei mtă mtăn kơ phung ama leh hŏng anak, snăn. Snăn ơ jih jang phung ama, snăn leh anăn phung anak. Snăn hĭn drei čiăng klei blŭ, klei mtă mtăn, ƀiădah drei dôk hlăm klei hdĭp anei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ñu pia mnuih đĭ hruê lar, leh lu, mnuih đĭ hruê lu, klei jhat ƀai, snăn. Tơdah drei mâo anak čô, drei srăng mâo klei mtô, mtă mtăn, klei mblang ñu, čiăng ñu thâo klei bhiăn, tơdah drei mâo bruă mă, tơdah anăn mâo lu mta, êdeh dâo, drei srăng mtă mtăn kơ phung anak čô drei, drei hiu, drei mâo mông, drei dôk, drei mâo hruê, snăn. Yơh, drei čang sa čô klei hiu tui si drei čiăng, phung anak leh anăn ama, leh anăn phưi phai yơh anak čô, anăn drei ăt mtă mtăn ñu mơh, čiăng ñu mâo klei jăk, čiăng mâo klei siam kơ ñu, wĭt ñăt kơ phung mniê, phung êkei, phung anak čô, phung mniê, snăn. Ƀiădah phung êkei, kâo bi êyuh drei dôk hlăm čar Siam anei, arăng mâo klei bhiăn, arăng mâo klei mpŭ snăk kơ klei bhiăn arăng. Ƀiădah leh drei jing mnuih, nô, drei dôk kdăp, leh anăn drei dôk leh mâo klei bhiăn arăng ôh, mâo klei mpŭ arăng ôh, drei mâo êdeh dâo, leh drei mpŭ êdeh, leh mtiăp êdeh, leh drei ti kăn thâo mâo nô kơ msĕ si čar pô, msĕ si čar drei mâo klei ngê, khă čar drei mâo klei ngê, mâo klei ngê. Tơdah čar drei pô, drei kăn dưi ngă snăn, snăn. Tơdah trường hợp drei drăm arăng, sĭt tơpul, drei srăng ba kđi arăng, mơh drei drăm arăng, tơdah tơl truh klei djiê, anak čô, leh anăn amĭ ama, ñu mâo klei truh klei ênguôt hlăm pô sang anăn. Tui si klei Aê Diê blŭ, klei mtă, klei čĭm pơ kđen, klei ƀuah mkra jing lăn klei hdĭp, hlăm hdruôm hră, klei bi hriêng, kdrêč năm, êlan 23 ñu blŭ leh mơh, snăn. Klei mtă mtăn kơ phung anak čô. Tơdah drei mâo, drei mriăm, drei mjuăt kơ anak čô drei, leh anăn si ñu srăng thâo kơ Khua Yang Aê Diê Yêhôwa. Snăn hlăm klei bi hriêng êlan 22, êlan năm, klei anăn. Snăn sa tơdah drei mâo mjuăt ñu, drei mâo bi hriăm ñu, si ñu thâo êlan klei hdĭp, êlan klei êđăp ênang. Snăn hĭn drei srăng mtô ñu, drei srăng mjuăt ñu, drei srăng bi hriăm ñu, leh truh ñu mduôn khua dih, leh anăn ƀiădah ñu lăp ai, ñu mâo weh đuĕ ôh, leh êlan Aê Diê Yêhôwa. Snăn. Hlăm nô kơ Êphêsô ñu blŭ mơh, kdrêč năm. Ơ phung ama, mtô mblang mjuăt, mriăm anak čô, hŏng klei kpă, hŏng klei ênuah ênô. Leh anăn hlăm Klei Mmuñ Hđăp, kdrêč 127, dơ̆ng hlăm 15. Ñu mtă hră. Drei mâo anak mâo čô, hŏng klei jăk sat, siam hră. Anak čô jing ngăn drăp drei, anak čô jing ngăn drei. Msĕ jing pia nô, đĭng čiông, leh anăn brăm. Pô anăn yơh, leh djŏ, răng mgang drei. Leh anăn dlăng drei dŏng, tơdah drei truh kơ drei mâo klei mtô khua. Tơdah drei mâo mtô, mâo mjuăt, mâo mriăm ñu. Leh tui si kơ klei mĭn, klei ngă, êlan ênuk lăn ala anei, klei đĭ hruê, klei knhâo knhăk. Si jing. Lu snăk, đa ma túy anei, đa ñao ñĕč anei. Lu snăk, leh anăn ma túy, anak kâo mâo kơ sat, anak kâo mâo hơ̆k, êlan kyua drei. Kyua drei yơh, kyua anak lu snăk. Thậm chí leh mô̆ anak drei, drei ăt mtô mơh. Tăp năng ung ñu mâo klei thâo ƀiă. Leh mô̆ ñu kăn thâo ƀuh êlan. Hŏk ñu mâo klei thâo wê, klei hriăm, sa čô pia truh đei hŏk klei brei leh, klei đạo đức ñu pia, klei mĭn ñu, ñu pia đei. Ñu mâo mâo. Snăn drei hĭn, lu klei, đa bi tin nhắn hlăm Facebook anei. Leh bi yua yơh, bi mưč yơh, leh bi msur yơh, bi mrŭt yơh. Tui anăn drei soh. Drei soh tơdah drei mâo klei đăo. Tơdah drei mâo klei đăo. Drei ya yuôm, drei pia hriăm dơ̆ng mơ̆ng điêt truh kơ prŏng. Anăn ñu pia đạo đức, ñu lĕ pia vô dụng. Anăn ñu pia kơ mâo klei mĭn, ya leh klei ngă mâo mâo, là có đức có tài, là người đó là người vô dụng, người vô ích, snăn, không có tác dụng gì hết. Anăn tơdah drei mâo pô kŏ, klei mĭn, drei mâo brei, drei mâo ti krơ̆ng, snăn. Anăn hĭn kơ jih jang kơ phung drei, leh dôk hlăm čar Siam, leh čar Tây Nguyên, hlăm tui anôk, drei pia mtô mjuăt mriăm anak čô drei, drei pia bi thâo hĕ klei bhiăn, drei bi thâo hĕ klei bhiăn. Si ngă klei bhiăn êdeh, si ngă klei bhiăn čar arăng, drei bi hriăm tui anăn. Tơdah drei mâo mâo klei hriăm, klei bhiăn arăng. Si sa jing jing, drei mâo jing mnuih ôh, drei hĭn drei ƀuh, anak drei kyua drei. Nao čar anei ta bi krong arăng dlăng kơ arăng hin arăng dlăng la jing hei mang. Mâo djŏ ti čuôn arăng mâo djŏ dôk klei min arăng. Kyua klei di mưng klei ngă mâo klei kduk kduk trŭn la anei. Klei ñăo ñĕk anei, klei jŭp hăt anei, năm P anei, leh anăn tlŏ ma túy anei, mâo mâo pŭ kơ amĭ, mâo pŭ kơ ama, mâo uêñ kơ ayŏng, mâo uêñ kơ adei, leh anăn mâo uêñ kơ klei bhiăn arăng, arăng nao čar arăng mâo klei knhâo, mâo klei knhăk. Ƀiădah nao kơ čar arăng jing hĕ klei mluk leh. Snăn. Mnuih ya yuôm, drei, tơdah drei đuĕ hlăm čar arăng. Drei đuĕ hlăm čar arăng, drei thâo mâo klei hriăm. Trŭt msur anak čô drei. Leh trŭt mčhur anak čô drei, drei mâo klei gưt asăp, drei mâo klei luă gŭ. Snăn kah drei srăng mâo klei jing. Snăn kah drei mâo klei jing. Snăn kah drei srăng mâo klei đĭ čar ƀuôn arăng hin dê tăng, phung dôk hlăm čar dap kngư drei. Hlăm Yuăn klin tŭ čuă ngă jhat. Ñu lač drei nao đĭ, kơ anak čư̆ čhiăng Đêga, ñu mâo mdê ôh, ñu pia lač ưu tiên anăn. Tui ñu mâo ưu tiên. Klei ñu mtô bi mluk hĕ drei. Mâo thâo, tơdah mâo čoh jing bruă ñu bi mdjiê hĕ drei. Bi mnăn hĕ. Leh anăn jing knuă kơ ñu. Snăn. Anăn yơh drei hin, brei drei mâo klei truh hlăm čar arăng, ta čar Amêrik, ta čar lei lei. Leh drei bi hriăm klei arăng, drei bi mâo klei luă gŭ, drei gưt asăp. Tơdah drei mâo klei luă gŭ, mâo gưt asăp, ya yuôm drei tăng wĕ. Arăng drei wĭt kơ čar drei. Drei luă wĭt kơ čar drei, mâo yuôm. Arăng hin, găp djuê, ñu pul, ayŏng adei drei, amĭ ama drei, hlăm boh hŏng klei knap mñai sah, klei jing hlŭn nă arăng. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk kơ jih jang phung anak čô leh ƀuôn adei, leh anăn ayŏng adei. Brei drei mâo klei bi mĭn biă, brei mâo klei gĭr, klei hriăm kơ arăng, klei arăng, leh drei gĭr, klei mtô mrăm, juăt anak čô drei. Čiăng ñu thâo hluh, čiăng thâo săng klei bhiăn, Yuăn pia luật pháp. Drei hdĭp, arăng hin drei mâo hdĭp yua klei ktang drei, drei hdĭp hŏng klei bhiăn. Tơdah drei mâo mâo klei bhiăn, jing msĕ si mnơ̆ng mang yơh, anak čô drei. Ka lač anak čô drei, thậm chí là ama yơh. Ta lĕ lăm nao klei anăn, jing drei hơăi mang yơh. Ƀiădah leh kơ drei mtô anak čô drei, bi hriăm anak čô drei, leh drei soh mơ̆ng bruă Aê Diê yơh. Tơdah ih mâo mtô, ih mâo mjuăt, ih hriăm anak čô ih, dôk anăn jing Aê Diê ñu ăl, ăl mơh drei. Ƀiădah drei phưi anak čô drei, drei lui kơ gơ̆ amâo thâo klei bhiăn ôh, amâo thâo lŏ kơ huĭ mpŭ kơ arăng ôh. Drei hơăi mang yơh. Ƀuôn arăng anei hriê ba čar Siam anei. Tuăn anak čư̆ čhiăng Đêga drei anei. Jŭp hăt anăn năm P anei. Uêñ hăt anei. Ih dê anăn tiap anei. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo klei jăk ôh anăn. Thâo arăng mŭt dôk jăk hriê anei. Rep čar anei. Thâo arăng dôk hlăm čar drei pô. Ƀah hĭn čar drei pô. Ih nao ih dê ih đĭ mtam ñu dăng, ñu hlŏng mă mtam. Ñu hlŏng mă anei, ñu hlŏng đŭ. Thâo čar ñu krư̆ drei mơh, ñu ngă. Kâo ƀuh leh lu leh, hlăm čar čăp ñu drei hĭn. Ƀah hma, ƀah hma ñu tiap. Blan, blan lah, ñu mă, ñu kăp lah. Snăn drei huĭ srăng klei anei. Kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, leh lač jăk kơ jih jang. Phung ayŏng adei mah jiăng, leh dôk hlăm čar dap kngư, leh anăn hlăm čar Siam anei. Brei drei mâo klei gưt, mpŭ klei bhiăn arăng. Drei đăm ngă tui si drei čiăng, tui si klei arăng, brei drei tui ăt đĭ. Anăn arăng dlăng. Msĕ si yua anăn arăng mâo klei bi mni leh phung mâo mơ̆ng. Arăng bi mni srăng klei đăo arăng. Arăng mâo klei bi mguôp mơh. Ya, drei leh anei hĭn leh. Anak čư̆ čhiăng drei leh, kơ Jrai, Đê, Đê msĕ Jrai, Jrai msĕ Hmar, Hmar msĕ kơ Mnông, kơ sa anei drei. Anei bi mưč tăn drei, bi yuôm tăn drei. Dôk anăn mơ̆ng Yuăn kơ anăn trŭn tăn. Bi yuôm mơ̆ng dăng mơ̆ng anei, nuk đŭm ta hlâo dih, bŏ sah, jăk snăk. Anak Đê drei. Jrai nao ƀă Đê, Đê nao Jrai, klei pô drei ƀuôn Tuôt, ƀuôn Kôt, anak pô nao ƀă Mnông, ƀă Hmar. Ti mâo klei, mâo klei. Yuăn ñu bi mčhur drei, Yuăn anei ñu bi ngă drei. Snăn brei ih lui hĕ bruă anăn. Bruă anăn jing bruă mơ̆ng yang jhat, amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Bruă mơ̆ng jing bruă mơ̆ng kđeh. Djŏ mâo bruă mơ̆ng dôk djuê ana drei. Drei lač djuê ana drei arăng tŭ juă. Arăng ngă jhat. Arăng lač kơ drei thằng dân tộc, arăng lač kơ drei phung muai, arăng lač kơ drei hăn yơh. Ƀiădah drei lač tơ̆ng pia kơ drei lač, bi mưč tăn drei lač. Anăn jing dôk Yuăn yơh. Dôk mơ̆ng Satan anei dôk. Amâo djŏ mơ̆ng bruă mơ̆ng anak čư̆ drei, mơ̆ng anak Đêga drei. Bruă anăn bruă mơ̆ng yang jhat. Ih ƀuh anei, djăp, dôk, Hmar, Đê, Jrai, nao dih, dân tộc, nao dih, Hmông, nao dih, Ngu, Chu, Čang, leh Đê kon, ñu kuă, Đê kon ñu hnĭng leh, ƀă anak lu dih, tui dôk mâo hnĭng leh. Leh drei ƀă anak lu leh, anei anôk msĕ drei dơ̆ng mâo thâo jăk mriam, anei yang jhat ñu mŭt drei. Drei ƀă anak lu, drei phải mriam, drei ƀă anak lu, drei phải lăp ñu, phải mtô ñu, phải lăp hu, snăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang drei dôk mŭt hlăm klei mrâo mrang anei, hlăm lŏk video tiêm mrâo bi mrâo anei. Leh anăn kâo srăng blŭ tang drei nao mă, drei dôk sĭt suôr, ur har hlăm bruă klei Aê Diê blŭ, snăn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ayŏng drei dôk mŭt.